Nous allons accueillir maintenant les officiels. Veuillez faire votre entrée. E te mata me to oe tau matoko, a tomo mai, a taha mai, a tomo mai, mave mai. E te tau hakaiki e me to oe tau matoko, a tomo mai, a tomo mai, a taha mai vavena o matou e. E te tuhuna e, oe a nuku mai, a nuku mai, a tomo mai, he koina ta tatou i tenei po. Mave mai. E te tau tama hou e, a mai, a taha mai, a taha mai, no tatou te tohua. E te tau tama hou o na motu e tou mei ao, a tomo mai, a tomo mai, a nuku mai, mave mai. Alors nous allons accueillir les élèves du cycle 1 des écoles des îles du Sud des Marquises. Nous avons l'île de Fatu Hiva. Veuillez applaudir ensuite l'île de Tahuata et l'île de Hiva Oa. Pakipaki. En début de cortège, les directeurs. Mave mai. A nuku mai. Voilà nos artistes de la soirée. Les artistes, les stars arrivent. Voilà nos petits en tête. Pakipaki, un tonnerre d'applaudissements. Merci. Accompagnés de leurs enseignantes. Tau tama hou e, a nuku, a koina, a hahi, a haka, a himene, a koakoa tatou tenei po. Pakipaki, encore un tonnerre d'applaudissements pour nos petits de la maternelle. Pa'o to hamani e uadu, ko a tomo mai, mave mai, a koina, a ha. Merci d'accueillir les cycles 2 des trois îles. Nous avons les CP, CE1, CE2 de Fatuiva, de Tahuata et de Hiva Oa. Pakipaki. Voilà nos artistes, nos stars de ce soir. Haka. E matava'a tenei po. No tatou te tohua. Alors, nous avons les cycles 3, c'est-à-dire CM1, CM2 et 6e de Fatuiva et de Tahuata et de Hiva Oa. Pakipaki. Huye! Huye! Haka. Alors, vous avez ce soir, mes chers parents, les téléspectateurs qui nous regardent, les artistes de notre soirée. Pakipaki, ils sont tous là, présents ici au Tohua Pepeu. Hey! Voilà. Voilà, vous avez devant vous les artistes de ce soir. Donc, on va commencer notre soirée. Alors, on va sortir, on ne va plus. Ah non, ben non, on a notre discours de notre Mata'aama. Kaoha nui tatou e te tau to'iki i una o tenei tohua Pepeu i apu'u mai ia tatou. Kaoha nui. Ia mo'u tenei po no otou. E i'o tenei po e po mo'u, e tia haka'ite tatou i to tatou tau motua, to tatou tau kui, to tatou tau tupuna, to otou ite, to otou i'i, no te amo i to tatou ha'a, te ha'a enata. E, oia. Tenei ahiahi, e te tau to'iki, mo'i otou e pa'opa'o e. Ena matou, paotu to matou mata i una o otou. Paotu to matou mata i te mahao ia otou. Mahao i to otou ite, to otou tau eo, tenei tau eo pinini, tenei tau eo konini, tenei tau eo naho'oho'o te tohua o Pepeu ia otou. E te tau to'iki, a ka'i'e tatou i to tatou eo. Mea mamao tatou i te he'etia mai. Mea mamao. Mamao no te aha, no te mea e ono ehua tatou i tenei i te hana'ia no te ha'apoho'e i to tatou eo i oto te tau fa'e hamani. E ono ehua i te hana'ia o te tau tumu hakako, o to'u tau patoko, tau patoko e hana nei me au, no te ha'apoho'e i to tatou eo. Ka ite au ia otou e te tau to'iki, tau motua kui, tenei po. To tatou eo, mea ukutia e matou, uku hohonu. No te hano e ha'apoho'e i to tatou eo. No eia, ta'u e haka'ite nei ia otou, mo'i tatou e hu'i to tatou tua i una o to tatou eo. Tena mea he eo, mei kiu mai. Tena mea he eo, na te eo i humu i to tatou tau tupuna, tihe i tenei, tihe i'o tatou. No eia, mo'i noa atu hakaua tatou ha'ana'o. No te mea te eo ia na'o, mea hana nui hano mai ha'ako'ana hakaua. E no tenei keke o te eo, mo'i tatou ha'atuha'a ho'i ta tatou pu e pe'autia nei te pu o te eo, ta tatou Académie marquisienne pe'autia nei, to atou patoko i te tau tumu ha'amani, te tau to'iki, no te ha'ahe'e i to tatou eo i mua no te ha'apoho'e. Les enfants, chers enfants, vous êtes l'avenir des Marquises. Vous êtes les cerveaux en puissance des Marquises. Tout repose entre vos mains. Comme je l'ai toujours dit, vous avez une double culture. Vous avez avant tout votre culture marquisienne. Cette culture marquisienne que nous avons enrichie depuis maintenant 6 ans. Pour cela, nous avons dû faire des recherches sur notre langue, aller récupérer les mots qui nous appartiennent. Et pour ça, nous avons dû faire un travail énorme. Aujourd'hui, aujourd'hui, et ça c'est la grande nouvelle, aujourd'hui, nous avons pu réaliser des outils à votre disposition que nous avons expérimentés d'abord avec vous, hein, tous les enseignants des îles Marquises, hein, et tous les élèves des îles Marquises, vous avez bénéficié de ces outils. Aujourd'hui, nous allons mettre ces outils à la disposition du grand public. À savoir, bien sûr, ce sont des outils qui seront téléversés, ce sont les mots aujourd'hui que l'on utilise, sur le site de la DG2E, la direction de l'éducation et des enseignements. Et ces outils, pour que notre langue rayonne, ça c'est important, pour que notre langue rayonne, sera aussi téléversé sur le site de l'Académie. Et non seulement sur le site de l'Académie, ce sera aussi téléversé sur le site de la CODIM. Donc, la grande nouvelle est que tous ces outils sont à votre disposition. Il nous faut penser que les outils que nous concevons aujourd'hui, ce sont des outils qui doivent évoluer. La philosophie que nous devons porter, ce n'est pas de créer des outils parfaits. Il n'y a jamais d'outil parfait. Mais il y a des outils qui vont nous permettre de développer, d'approfondir et d'enrichir notre langue. Tel sera ce que l'école va transmettre à toute la population marquisienne, à toute la population polynésienne et à toute la population française. Chers enfants, ce soir, je vais vous demander d'applaudir votre double culture, la culture marquisienne et la culture française. Et je vais remercier tous les parents, tous ceux qui sont là ce soir. Merci à vous de venir admirer nos enfants. Merci à vous de voir tout. Merci à vous d'être présents. Et comme ce matin, je vais remercier bien sûr les communes, hein, les communes qui nous portent dans ce projet. Et mesdames, messieurs les maires des différentes îles des Marquises Sud, de Hiva Oa, Tahuata, Fatuiva, merci à vous. Merci aux enseignants et merci aussi à mon équipe. On appelle l'équipe de proximité, mes conseillères pédagogiques. Et bien sûr, je ne peux pas faire avancer la politique et le pilotage de la circonscription sans mes conseillères pédagogiques. Et mes conseillères pédagogiques, là, nous avons Tiarenui Beke, qui est avec nous, qui est en charge du secteur de Ua Pou. Nous avons Audrey Tamarii, qui est en charge du secteur de Nuku Hiva et de Ua Huna. Et nous avons Riorita Tevenino, qui est en charge du secteur de Hiva Oa, Tahuata et Fatuiva. Et tout ce travail, c'est le résultat d'un travail d'équipe. En plus de mes conseillères pédagogiques, nous avons aux Marquises des ER. Et ici, sur Hiva Oa, comme je disais ce matin, nous avons Kahauani Kokauani, hein. Et nous avons aussi en charge de l'île de Hiva Oa et Fatuiva. Et nous avons aussi le plaisir, hein, d'avoir dans ce groupe Félix Barsinas, qui est en charge de l'île de Tahuata. Et bien sûr, aujourd'hui, j'ai fait venir aussi un ER de Nukuhiva, parce que notre politique, c'est la cohésion, notre politique, c'est l'harmonisation des outils au niveau des Marquises. Et bien entendu, nous avons aussi avec nous les ERUN. Les ERUN, ce sont des enseignants qui sont des référents pour l'usage du numérique dans l'éducation. Et je voudrais aussi qu'on applaudisse bien fort l'équipe de la DG2E qui assure là, ce soir, la diffusion en direct de cet événement unique en son genre. Et cette équipe, grâce à leur action, grâce à leur venue aujourd'hui, non seulement va diffuser en direct tout le spectacle de ce soir, ils vont aussi conserver tous les films qui sera, bien sûr, pris ce soir et qui restera sur le site de la DG2E. Pour moi, ce sont des ressources précieuses que tout le monde pourra utiliser pour la suite. Et je vais finir mon discours en disant que ce soir, vous allez apprécier, admirer, et puis aussi tendre l'oreille, écouter avec votre cœur, avec votre tête et avec vos oreilles ce qui fait la fierté des Marquises, ce qui fait que les Marquises est ce qu'elle est. Donc, les îles Marquises sont constituées de six îles et d'autres îles encore que nous allons voir ce soir et que les enfants vont vous présenter ce soir dans leur spectacle ce qu'il en est de la création des îles Marquises. Vaie'i nui. A koina te koina. A 'eka'eka te 'eka'eka. A haka te haka i tenei po. E haka tatou i tenei po. Vaie'i nui. Na 'otou te tahua, e te tau to'iki. On va rejoindre les coulisses. Kanu. Mesdames et messieurs, nui ka'oha i tenei po. Le spectacle débutera dans quelques instants. Bonsoir à tous. Merci de regagner vos places et de mettre vos téléphones en mode silencieux. On vous demandera aussi de ne pas filmer en direct ce soir, s'il vous plaît, parce que l'équipe de la DGE est en train de filmer et de faire un Facebook Live. Donc, si vous bloquez la bande passante, nous ne pourrons plus, ils ne pourront plus faire le direct. Donc, merci à tous. Vous pouvez filmer, mais ne mettez pas en Facebook Live. Merci. Que le calme s'installe, que les esprits s'ouvrent au récit des origines. Vaie'i nui. E na hoa e, ena timata te koute'e io te tau tupuna. I tenei po, e 'i'o ta tatou tau tama he tau tia'i meita'i no to tatou ha'atumu. Ma 'oto o te himene, te 'apa, te haka, e ha'apohu'e haka'ua 'atou i te 'eo tupuna, i te kuhane me te ha'a o to tatou 'ati. E tupu ana i 'oto o 'atou te tau taetae tuku'a o te ha'a tupuna. Titahi vava'otina iti ia 'otou e te tau motua, a mau ta 'otou to'iki i kaokao 'otou. Mo'i ha'ahe'e ta 'otou niu tavava, a vai ana iho na te pupu o te fa'e hamani e kapukapu mai i te tau ata i tenei po. Ta matou maimai, ia mutu tatou i tenei po, ia ti'ohi matio kai te koina matava a te tau to'iki. Vaie'i nui ia 'otou i te haka'ono tia mai. Bonsoir, je suis Renelle Kamia Noéline, je suis directrice de l'école de Omoa à Fatuiva et j'ai l'honneur d'animer la première partie de cette soirée auprès de Félix Barsinas. Merci. Ka'oha nui tatou paotu i tenei po, o au nei o Matua Teaiki Barsinas, o au te ha'ate'e hau o te papua hamani o Vaitahu. A 'apu'u mai i to'u hei ka'oha, te hei o te koakoa, o te mo'u, e vavana hau o tatou i tenei po. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Ce soir, nous vous invitons à un voyage. Un voyage qui ne se mesure ni en distance, ni en temps, mais en mémoire et en souffle ancestral. Un voyage vers les origines, vers la nuit sacrée où tout commença. Io te tumu nui tatou e koute'e ai i tenei po. Te po ena pepena tia na mea hakatahi. Pahu. La tradition raconte qu'au commencement du monde, le dieu Oatea voulut bâtir une demeure pour son épouse Atanua. Un acte d'amour, un acte sacré. En une nuit, il fit surgir les îles de la terre des hommes grâce aux forces divines des Paioio. I tenei po, e ono nohu e tahi himene tani eka pinini ati i me te tau haka, na tenei tau tani eka e a'ahi ia tatou i te koatina o tenei koina Matava'a, e tahi menava, e tahi akakai, ua pei tatou, timata te kaute'e, o timata tenei te kaute'e. Acte premier, la conception. Au commencement, la terre reposait dans la nuit profonde. Seuls vivaient alors Oatea et Atanua, errant sur l'océan primordial. Mais un jour, Atanua ressentit le poids de cette éternelle errance. Son cœur aspira à un refuge, à une demeure. Ainsi naquit le désir de bâtir une case. Mais pour Oatea, tout restait à découvrir. Comment bâtir ? Comment donner forme à l'invisible ? To mua po, te po tumunui, ua mutu te tau memau. Ua veva'o Oatea i to ia tau pa'io'io. Ua tomo ia i oto o te kaituto hohonu. Puaha mai te ite o Oatea. Mehe ama mei oto mai o te po ke'evo, ua hui tia ia i te tuhuna ato fa'e. Ia timata te haka o te pepenatina. Tani te po. Tani. Après une éternité d'errance, Atanua confia à Oatea son désir de se fixer. Mon plus grand souhait serait d'avoir une case pour nous deux. Ua hahua atu Atanua ia ko'o Oatea. E ko'o e, oia nei to'u hia, ia atotia e fa'e no taua. Pahu. Pakipaki. Oui, le pue n'est pas seulement un chant. Il est souffle des origines. Il ouvre les portes de cette épopée chantée et dansée. Par lui s'éveille la magie fondatrice, cette puissance invisible qui accompagne toute naissance, toute création, toute vie. Imprégnez-vous de cette force sacrée, car le voyage au cœur de la nuit des origines ne vient que commencer. I tenei, a pu'u mai tatou i te ru'u kemo. E ono mai otou i te eo tani eka pupu pinui i te emiemi e'e, e hakai'e te tau tama i te pepenatina o te ao ma'ama. Ua tiherehere to ia fati eka i te papa kahikahi o Havai'i, no te veva'o i te tau mana tupuna, te tau pa'io'io, ia ha'atahi to atou i'i me to Atea. Me to atou ea hakatahi, ua katahi te tau i'i mana tupuna, no te ha'apuna mai i te ao ma'ama. Oatea sait désormais qu'il lui faut percer les secrets de la construction afin de répondre au désir de Atanua. Mais ne sachant encore comment accomplir cette œuvre, il s'abandonne à une profonde méditation. Puaha mai ai te ite o Atea, e aha ho'i tenei ite. Ru'u kemo, ru'u kemo, ru'u kemo no te tatina i te tau pa'io'io. Ua poeka te hana. Pakipaki. Ono mai nei otou i te ru'u kemo. Écoutez cette pulsation sacrée. Le ru'u kemo est l'appel des esprits divins. Le ha, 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 ha résonne comme l'écho des forces anciennes qui répondent à la voix de Oatea. La magie continue d'imprégner la nuit profonde. Alors, Oatea puise dans une puissance créatrice immense pour bâtir sa demeure sacrée. Et dans cette nuit originelle, il façonna la première île. Ia puna mai, ia puna mai, puna pou mana nui mou pou tumu o te pepenatina o te ao ma'ama. E te pou e, puna mai e ! Cette injonction exprime la puissance créatrice de Oatea, maîtrisant les forces cosmiques afin d'ancrer les piliers sacrés de sa demeure. Ua tu na pou tutoko o te fa'e fetu. Ua ea te ha'anuku tina ao ma'ama. A ti'ohi mai, e na te ao ma'ama a ea mai. Na pou e, a puna mai. Pipaki. Ua tu Ua Pou. Ua tu na pou tutoko o te fa'e fetu. Ua ea te ha'anuku tina ao ma'ama atu. Ainsi s'achève le premier acte. Dans la nuit des origines, Oatea invoqua les Paioio. Que le jour s'éteigne, que la nuit s'éveille, que la terre repose dans la nuit profonde. Esprits de Havaiki, gardiens des origines, entendez ma voix. Alors surgirent de Havaiki les deux poteaux sacrés de son œuvre, et la première île prit naissance, Ua Pou. Epo tatou e tomo atu i oto te ua hahe tina keu, e ke'e au ia outou no te taha i oto titahi ava taetae, te ava o te ha'akakai, te ava o te tu'u a'e i te atihou, a noho mai me matou no te mea i te keu a'i pau te koina. Vaiei nui ia tatou te hakaono tia mai. Tatou i ki a ui vaho, matai. Avant que notre voyage ne se poursuive, nous vous invitons à entrer plus profondément encore dans le récit des origines. Prenez ce temps de silence et d'écoute. Merci. Ua i'o titiki tahi himene, titiki tahi apa, titiki tahi haka, e a ahi ha'atumu, e ao kakiu. On raconte que dans la nuit des origines, Oatea dit à son épouse Atanua : « Je bâtirai notre demeure. » Écoutez maintenant leur histoire. La terre flottait dans le néant, enveloppée par l'obscurité de la nuit. Les esprits divins glissaient sur l'océan. À l'aube des temps vivaient deux divinités, Oatea et son épouse, Atanua. Atanua était heureuse. À cette époque, le monde n'était qu'immensité océanique. Atanua était en joie. Elle contemplait l'étendue scintillante où se reflétaient les couleurs de l'arc-en-ciel. Mais un jour, le jour vint où elle se lassa de cette errance infinie. Après avoir parcouru une éternité l'océan, Atanua se lassa et sentit en elle le besoin de se fixer. Elle alla voir son époux et lui dit : « Oatea, je suis fatiguée de vivre ainsi. Mon plus grand souhait serait d'avoir une demeure pour nous deux. » Oatea resta silencieux, ne savant pas quoi répondre. Oatea entra dans une réflexion profonde, imaginant comment répondre aux besoins de sa femme bien-aimée. Comment bâtir une demeure là où rien n'existait encore ? « Que puis-je faire ? Que puis-je faire ? » se dit Oatea sans cesse. Soudain, soudain, surgit une révélation. Il fit appel à ses pouvoirs divins et aussitôt tout s'éclaira. Il lui suffisait de concentrer sa pensée pour recevoir le savoir nécessaire pour bâtir sa demeure. Sans tarder, il alla voir Atanua et lui dit : « Ma chère femme bien-aimée, cette nuit même, eh bien, je bâtirai notre case. » Atanua exulta, confiante en les pouvoirs de son bien-aimé. Alors, Oatea contempla l'océan. Le soleil se coucha. La nuit envahit le monde. Oatea se dressa, tourna sur lui-même, les bras levés vers le ciel, et dans une longue mélopée, sa voix traversa la nuit des origines pour faire appel à ses esprits divins, pour accomplir son œuvre. Que le jour s'éteigne, que la nuit s'éveille, que la terre repose dans la nuit profonde. Esprits de Havaiki, gardiens des origines, entendez ma voix. Ua topa iho a te a. Ua fiti a'e te po. Ua tu Atea i te po ke'evo. Vii ae mou toiati. Na iima pehitia i te ataani. Anaunau a to ia paioio, pene a. E au pa, e au pa, e au pa tini nui e, te fenua e. Ha, ha, te kuanei Hawaiki. Ni hoo te eo ata o Atea, pene a. Aka oa e, aka pito e, aka nui e, aka iti e, aka poto e, aka iti e. Hatu, hatu, hatu te fae. I te apo. I te apo. E po mananu. E po mananu. Wa, wa tu. Ua tu. Ua tu pautu te tau paioio no te patoko ia Oatea i to ia he oo pepena fae. Na hoho te eo o Atea o te po nui a hau pene. Aka oa e, aka pito e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Hatu, hatu, hatu te fae. I teia po, e po mana nui. Ua tu pautu te tau paioio no te patoko ia Oatea i oto o ta ia he oo pepena, pepena, pepena ana. Pepena fae. Ena timata te ua o te pai o te koina. Oui, c'est en cette nuit sacrée que Oatea choisit, au cœur de l'immensité océanique, l'emplacement de sa future demeure. I tanu ai Oatea i na pou pafeofeo mo pou tumu o ta ia hana fae. Eia Ua Pou. Ua Pou, Ua Pou. Les deux poteaux, désormais ancrés dans l'océan et inébranlables, remplirent Oatea de fierté. Fort du succès de cette première étape, sa puissance créatrice atteignit son apogée. Sa mélopée traversa de nouveau la nuit profonde. I haaea ai Oatea i te ao. Ua tuu me te taka katikati i hua ao i na pou tumu. Ua haafitipona Oatea me te eo kaie. Eia Hiva Oa. E putu no te aka o hiva, o ai hiva, no ai putu, no ai putu. Te putu no te ʻohiva, ʻohiva ā. Wai te putu ne. Wai te tata. Mau te hiva i na paue. Mau te hiva i na paue. Uhe, uhe, uhe. Hera ti, uhe, uhe, uhe. Hera u, u. ʻOhiva ā, kaue. ʻOhiva ā, katoe. Uhe, uhe, uhe. Hera ti, uhe, uhe, uhe. Hera u, u. ʻOhiva ā, katoe. Wai te putu ne. Wai te tata. Hey! Mau hiva ʻoa to here pahu. ʻA here u, ʻa here u, ʻa here u, ʻa here u. Hey! ʻO hiva ʻoa to here pahu. ʻA here u, ʻa here u, ʻa here u, ʻa here u. Hey! ʻOhia, e ʻohia, e ʻohia. Hey! E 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 ʻohia, e ʻohia, e ʻohia. Hey! Hey! Mau hiva ʻoa to here pahu. ʻA here u, ʻa here u, ʻa here u, ʻa here u. Hey! E ʻohia, e ʻohia, e ʻohia. Hey! E ʻohia, e ʻohia, e ʻohia. Hey! Ua mau, ua mau, katikati hiva ʻoa. Pakipaki. Moʻi e kaikino to, moʻi e kaikino a pakipaki. E Olivier, ua pepei, ua pepei te pupu no tenei ʻehua i mua no te Matavaʻa. Haʻapepei ia ʻoe. ʻA here u, ʻa here u. Ua mau katikati Hiva ʻOa. Oui, la mélodie portée par le putu no te pepena ia Hiva ʻOa accompagne l'œuvre créatrice de Oatea. Les piliers de la case cosmique ont été dressés et Ua Pou se tient désormais fièrement sur l'océan. La poutre principale a été posée et solidement fixée aux deux poteaux sacrés. Ainsi, Hiva Oa prend sa place dans la structure du monde. I tenei, a mahaʻo tatou, a mahaʻo mai tatou i te mahaʻu. A patia a tiʻi mahohe. Ua haʻaneke Oatea i taia hana faʻe. Haʻi ia na tu mei ʻoto te heo o pepena faʻe. E na ta tatou toiki te ava nei e haka mai te mahaʻu. ʻAʻoʻe a mahohe. Io tatou e ʻuna nei e mahaʻu. A e Olivier, ia hei a neke tatou, ia pineke tatou i ʻaʻo, e peʻau atou mahohe. Ahi e te tau motua kui. E miʻemiʻe te koekoe i te po nei. Te mahaʻo i ta tatou tau tama. A haʻapepei mai a ʻotou to Hiva ʻOa i tenei ʻehua i mua. E. ʻOno hou e tahi himene, ʻono hou e tahi haka, e. E na e haʻapepei ai hope, no ia motua kui mea taʻetaʻe to tatou ʻeo, ʻeo tupuna, haʻamevaha, haʻakaʻiʻe, ʻo nei te ava meitaʻi tatou haʻakaʻiʻe to tatou ʻeo. ʻAtiʻi to Tahiti haʻakaʻiʻe to atou ʻeo. ʻEo tupuna, e ʻeo na tenei ʻeo i pepena i tatou i te mea i tenei ao maʻama. Te tau tama i no ʻoto te tohu. La magie créatrice imprègne encore la nuit profonde. Ua Pou et Hiva Oa ont désormais trouvé leur place dans la structure du monde. Ua ahi Oatea i te tau ʻau i tapu no te apau i te tau paepae no te timau i te faʻe tupuna. E na ia e haʻaea mai ia Nuku Hiva. Haha te tau aka o te henua, e tau aka, tau tau ona pa io io e. Haha te tau aka o te henua. E tau aka, tau tau ona pa io Pakipaki. Wow, Nuku Hiva! Oui, à travers le Maha'u ou le Mahohe, un chant de ralliement scandé par les cris collectifs, se coordonne l'assemblage de la charpente sacrée. Sous le regard admiratif de Atanua, Oatea accéléra le rythme de sa création. Peu à peu, toute la toiture fut assemblée avec précision et maîtrise. Alors, contemplant son œuvre avec fierté, il s'exclama : « Voici Nuku Hiva ! » Ainsi, Nuku Hiva prit sa place dans la structure du monde. I tenei, a maha'o mai tatou i te tape'a, pe'au tia e rikuhi. Ua ha'aneke Oatea i ta ia hana fa'e me to ia i'i a e tu. E ha te hatutina hou e kau mai mei oto te potano. E te tau toa e, a nuku a puna mai, e o nuku e o hiva o Nuku Hiva. Atanua accompagne Oatea dans la poursuite de son œuvre. Les fondations de la case cosmique sont désormais solidement ancrées. Ua Pou, Hiva Oa et Nuku Hiva occupent leur place dans la structure sacrée. Une nouvelle fois, la mélopée de Oatea traverse la nuit profonde. Atanua s'interrogea alors sur la couverture de la demeure céleste. Ua ha'aneke Oatea i ta ia hana fa'e me to ia fatu i te tima'u o te fa'e tupuna. I ei'a to Fatuiva tutia i oto o te ha'anutina ao ma'ama. Fatuiva e, no oe te tohua. Ko o hei riku he. He mo'u te riku tani. Ko o hei riku hi. Papatax nu'i, papatax ie. Pakipaki. Hui e, huia. Orivi. A e oe hia moe tenei poti hei tenei e koe mo. No te umi tenei toiki e Orivi. E koi oe na oi pua ma u oio. Bravo, les enfants. Bravo, Madame Gisèle. Bravo, Madame Hannah. Oui, le tape'a ou le rikuhe nous a capturés par sa mélodie d'une grande intensité émotionnelle. Porté par ce rythme puissant et entraînant, Oatea confectionna la couverture de la case cosmique en respectant minutieusement la technique des neuf parts. I oto ta ia hehe, he o'o pepena fa'e, ua tani te eo Oatea: E ia, e ia Fatuiva. Ainsi se poursuit l'acte 2. Oatea est désormais bien avancé dans son œuvre de création. Sa puissance devient incommensurable grâce à l'union de sa force avec celle des Pa'io'io venus de Havaiki. Que le jour s'éteigne, que la nuit s'éveille, que la terre repose dans la nuit profonde. Esprits de Havaiki, gardiens des origines, entendez ma voix. Au rythme de cette puissance créatrice, Oatea façonne peu à peu les premières îles de l'archipel des Marquises. Uapou, Hivaoa, Nukuhiva, Fatuiva. O na hoa e, a ekaeka mai me matou nei, no te mea ena tatou a tomo i oto te ua o te hope o te keu. Koe poto tatou neke i te keu tina e ua, katahi mai noti te ava, e ava tapatapa, e ava tua e i te ava nei. Ia ekaeka otou me matou nei i tenei ava. Vaiei nui te kau noti ama. Ua pao ta maua. Vai kehu. Après c'est la projection. Cette fois-ci, il faut laisser la projection. On raconte que dans la nuit des origines, Oatea dit à Atanua : « Je vais te bâtir une case. » Écoutez maintenant leur histoire. Cette nuit-là était une nuit sacrée. Toutes les forces divines environnantes s'étaient réunies pour renforcer Oatea dans sa puissance créatrice. Après avoir choisi, dans l'immensité océanique, l'emplacement de leur future demeure, Oatea saisit deux poteaux surgis de Havaiki. Les deux poteaux furent solidement plantés, profondément ancrés et désormais inébranlables. Avec la voix remplie de fierté devant cette première œuvre, Oatea proclama : « Voici Uapou. » Puis Oatea fit apparaître la poutre principale. Il la saisit, la posa sur les deux poteaux sacrés et l'attacha solidement à l'aide d'une corde tressée en fibre de coco. La voix empreinte de fierté et d'admiration, Oatea annonça : « Voici Hivaoa. » Atanua, contemplant avec attention l'avancée de la construction, demanda à son époux : « Qu'en est-il de ton œuvre ? » Sans interrompre sa construction, Oatea lui répondit : « Très bientôt, notre demeure verra le jour. » Alors, Oatea accéléra le rythme de sa construction. Peu à peu, la toiture fit être assemblée avec précision et maîtrise. Contemplant avec fierté son œuvre, Oatea s'exclama : « Voici Nukuhiva. » Vai kehu. Tani komumu kaua te anaunau a Oatea i oto te po nui ahau. Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Hatu, hatu, hatu te fae. Ia pao eka to ia anaunau, ua ui atu Atanua: E aha hoi to te timau i te fae? E au poa, hahua atu Oatea. Ua fatu Oatea i te au poa o te fae. E iva kotu te koa. Ua tani te eo o Oatea. Eia Fatuiva. A tiohi mai tatou i te ata vii. Donc, je vous invite à apprécier donc une projection. Na hoho o te eo o Oatea i oto te po nui ahau peenei. Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Hatu, hatu, hatu te fae. Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Haʻatu, haʻatu, haʻatu te faʻe. Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Haʻatu, haʻatu, haʻatu te faʻe. I tea po, e po mana nui, ua tu paotu te tau paʻioʻio no te patoko ia Oatea i ʻoto to ia heo o pepena faʻe. Kaʻoha nui tatou paotu i tenei po. Je m'appelle Marie, la directrice du centre scolaire de Atuona. Kaʻoha nui tatou tenei po, ʻo au Gilmore Vanessa, haʻateʻe faʻe hamani o Hanavave, mei Fatuiva. Nous sommes le duo de choc ce soir. Vainui. Oui, c'est en cette nuit magique que Oatea a choisi sa nouvelle demeure. Au cœur de l'immensité océanique, l'emplacement de sa future demeure. Déjà, plusieurs îles ont surgi des eaux. Uapou, Hivaoa, Nukuhiva et Fatuiva. La fierté de Oatea est immense. La joie de Atanua éclaire désormais le cœur de Oatea. Et cette joie nourrit encore davantage sa puissance créatrice. Ua neke koi oko te pepenatina faʻe tupuna. Ma hope o te rikuhe, ʻo te hakaʻite mai i te tutina o Fatuiva, a apu mai tatou i te haka ihovare. Pakipaki te tau ihovare. Pakipaki. E tau soare fio. Pakipaki. Paki. Haka. Au, umai tau koi soware, tau soware, amai. Wa oki te soware. Haka te soware. Hey! Eni tau iho ware, tau iho ware wa e. Pakipaki. Ua tahu, ua tahu te ataua, ʻo Tahuata. Hui e! Poursuivons notre voyage dans la nuit des temps, dans la mémoire des origines. Sous le regard aimant de Atanua, Oatea poursuit son œuvre. Mais la nuit avance rapidement. Ua tahu te ataua, haʻakoi e Oatea, ua tata te ava e hua te kuhane Havaii. Le haka ihorave, cette chevauchée sauvage, est portée par les battements profonds du pahu et par la puissance des danseurs qui reproduisent les mouvements du cheval, ses cabrés, ses élans, ses déplacements fougueux. Cette danse symbolise l'urgence de la création avant l'arrivée du jour. Le filet de lumière apparaissant sur les flots annonce déjà le départ imminent des esprits gardiens des origines vers Havaiki. Et dans cette nuit qui s'achève, Tahuata prend sa place dans la structure du monde. Ia. I tenei, a apu'u mai tatou i te haka manu. Ma oto tenei haka e hakaite mai ta tatou tau tama pehea Oatea te ha'aneke i ta ia hana fa'e tumu. O ai te motu e kao mai mei oto te po tumu nui? A i peipei, aia te moho. Ena, ena he mai. Alors, pendant ce temps, je rappelle encore la consigne suivante. On va essayer de ne pas prendre de film en direct pour éviter d'obstruer la connexion et de laisser la priorité à la DGEE qui diffuse actuellement en direct sur Facebook. Pakipaki hakaua tatou i ta tatou toiki. Notre voyage dans la mémoire ancestrale se poursuit. Sous le regard de Atanua, Oatea avance vers l'achèvement de son œuvre. Mais écoutez. Ua tani te moho popoui. Na tenei eo tani eka, tapu, e hakaite mai ena te a ea. Oui, le haka manu, c'est la danse de l'oiseau. C'est une danse marquée par la grâce, par la légèreté et par la délicatesse. Les danseurs évoluent sur la pointe des pieds. Leurs bras s'ouvrent comme des ailes. Le frémissement de leurs doigts évoque le battement des ailes des oiseaux au lever du jour. Ici, le haka manu symbolise le réveil de Moho, l'oiseau sacré qui chante à l'approche du jour, de l'aube. La lumière grandit désormais sur l'océan. Et bientôt, les esprits gardiens des origines devront quitter ce monde pour retourner vers Havaiki. Mais avant cela, Mohotani prend sa place dans la structure du monde. I tenei, ma oto te himene o te pope, e hakaite mai ta tatou tau tama pehea to Oatea ha'aitina hakaua no te ha'apao eka i ta ia hana fa'e. E aha a to ia huka nui? A tiohi mai otou, e ha'ai'i te tani eka o te pope ia Oatea no te ha'apao eka i ta ia hana fa'e. O ai te motu hou e ea mai tenei? Merci, Félix. Et ton frère, l'encourage du beau. E ha'apeipei nei te tau toiki no te tomo atu i he tohua. Meia, o Mohotani te motu paona i puna mai mei oto te tai. Ua peipei. A pope a tenei. Tau toiki, no otou te tohua. Hui e! Notre voyage dans la nuit des temps et dans la mémoire des origines touche bientôt à son terme. Toujours sous le regard aimant de Atanua, Oatea approche désormais de l'achèvement de son œuvre. Tel un maître bâtisseur consciencieux, il rassemble les gravats sacrés, vestiges des paioio, qui ont offert leur puissance afin d'ancrer son œuvre dans ce monde. Me te pakaihi nui, ua ha'ana'o Oatea i te huna tapu ma oto te tani komumu o ta ia anaunau. Notre voyage se poursuit dans la nuit des temps, dont la mémoire collective arrive à son terme. Une immense boule de feu surgit de l'océan, illumina le ciel. Sous les premiers rayons du soleil, la terre des hommes s'éveille enfin. I te a'o o Atanua, no to ia hatahia oko nui i ta 'aua tau tama, ua ha'apuke Oatea i to ia tau i'i paona. No te vae tukia ia atou i titahi pa fe'ofe'o he fa'e tu fenua. Ua nunu'u ta ia hana fa'e tumu. Le rari, le ru'u, ou le rari est un chant d'amour. Il accompagne la naissance de la terre des hommes, façonnée en une nuit par Oatea pour Atanua. Dans le mythe fondateur, le ru'u apaise les forces de la création après l'effort immense des origines. Ua pei te fa'e no te apu'u i te tau tama o te fenua enata. E poho'e anatu nei tenei taetae tu'ua ma oto o te tau eo, te tau himene, me te tau tu'utina vae a to tatou tau tama. Ainsi s'achève l'acte 2. Le jour s'est levé sur la terre des hommes. La puissance sacrée des Pa'io'io ont quitté le monde visible pour retourner vers Havaiki, où elle repose désormais dans le silence des origines. Epo tatou e pepe'u atu i te ua ha'ahe'etina keu, e ke'e'e au ia otou no titahi ava ha'atopatina ea, te ava o te a'akakai, te ava o te tu'u a'e i te ati hou e. E a'ahi ha'atumu ta tatou tau tama. Me atou e poho'e anatu nei te ea o Atea me Atanua. On raconte que, dans la nuit des origines, Oatea dit à Atanua : « Je vais te bâtir une demeure. » Cette nuit-là était sacrée. Oatea possédait encore la puissance des Pa'io'io de Havaiki, tandis qu'Atanua veillait, attentive au moindre souffle de la nuit, sachant que cette force disparaîtrait avec le jour. Soudain, une lueur apparut à l'horizon. « Vite, Oatea, le ciel s'embrase ! » « Voici Tahuata », répondit Oatea. Puis s'éleva le chant de l'oiseau annonçant l'aube. « Voici Mohotani », dit Oatea. Alors, tel un maître bâtisseur sacré, il rassembla les vestiges divins des Pa'io'io et les enfouit au rythme de sa longue mélopée. « Voici Ua Huna », murmura-t-il. Sans relâche, Oatea poursuivit son œuvre sacrée. Et tandis que la lumière gagnait le monde, Oatea s'écria : « Dépêche-toi, Oatea, la terre des hommes s'illumine ! » Dans un éclat de lumière et de couleur, Oatea façonna alors la dernière île, Eiao. C'est ainsi qu'en une nuit naquit la terre des hommes, dont le peuple marquisien transmet encore aujourd'hui la mémoire. Tani komumu hakaua te anaunau a Oatea i oto te po nui a hau. Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e, ha'atu, ha'atu, ha'atu te fa'e. Ia pao e ka to ia anaunau, ua ite a'a Atanua te kihu'itina o te po ke'evo. Oatea e, koi noa, koi noa, ua ta, ua ta, ua tahu te ataua. O Tahuata, puna mai te eo Oatea. Ua tani te moho popou'i, te moho e haka'ite ana e, ena te a a'e. O Mohotani, hahua atu Oatea. Anaunau komuhumu putu'i Oatea pe'enei a: E, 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 e. E Oatea e, ua tata te ha'anuku paoti'a te fa'e. O Ua Huka, poha te eo Oatea. Ha'akoi, ha'akoi e Oatea. Eia, ua ao, ua ao, ua ao te fenua Enata. E aha'a te memae me te na'ona'o o to ia tino. Ua tu'u Oatea i to ia i'i paona, to ia mana paona, me te ha'apao pe'enei: O Eiao. Ati'i nei te pepenatina, e tahi po anaiho, te fenua Enata. Tihe i te ava nei te ekaeka te ati Enata no te tapatapa i tenei hakakai. Hui e. Huia. E ia, e ia, e ia te fenua Enata. Hui e. Na ho'oho'o te eo Oatea i oto te po nui a hau pe'enei: Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Ha'a tu, ha'a tu, ha'a tu te fae. Aka oa e, aka pito e, aka poto e, aka hana e, aka nui e, aka iti e. Ha'a tu, ha'a tu, ha'a tu te fae. La nouvelle demeure est enfin prête pour abriter les premiers-nés de la terre des hommes. Mais cette terre protège-t-elle encore leur mémoire, leurs chants et leurs racines ? Quelle réponse porterons-nous aux générations qui viendront après nous ? A maha'o mai i ta tatou tau tama. A haka'ono mai i to atou 'eo. He 'eo tani'eka tapu. Pī te hinena'o, pī te ha'atahia me te tu'ua'e. Te uta ua ia fenua 'enata. Na tenei uta e vivini ai atou, te mea e tama atou no te fenua 'enata. E tama atou na te fenua 'enata. Tia'i taetae tukua tupuna. He 'eo tani'eka no te tai kakiu, no te tai nei, no te tai a tihe mai. Teia mo'i te ea o Atea me Atanua no ta aua tau tama. Tau tama o te fenua 'enata. E, a pakipaki ta tatou toto'i. Ai. Notre voyage dans la mémoire des origines s'achève. Oatea et Atanua contemplent leur œuvre sacrée. Toutes les îles ont trouvé leur place dans la terre des hommes et dans la mémoire des et dans les voix de nos enfants résonne encore l'écho du premier souffle des origines. No te mea e poho'e ananu te fenua 'enata, me i ai te himene, te haka, me te tu'ua'e, tu'ua'e i ta tatou tau tama i te ava nei. Un petit tambour. Enfants de la terre des hommes, vous avez reçu en héritage de Oatea et de Atanua un trésor venu du temps des origines. Un héritage façonné par l'amour, par la lumière, par le souffle des anciens. Prenez-en soin. Faites-le vivre dans vos paroles, dans vos gestes, dans vos chants. Marchez avec confiance, dans la paix et dans la joie, car cet héritage vit désormais en vous. Jeunesse de la terre des hommes, ancrée profondément dans ta terre, accueille ton identité avec fierté. Garde-la vivante dans ton cœur. Jeunesse de la terre des hommes, que ta demeure continue à te protéger, qu'elle soit pour toi un refuge lorsque le monde devient agité, un lieu où le corps se repose, où l'esprit retrouve la paix, où l'âme se souvient de ses racines. Que tes pa'io'io veillent toujours sur toi, comme les étoiles veillent sur la nuit. Jeunesse de la terre des hommes, accueille ton identité avec fierté. Garde-la au fond de ton cœur. Jeunesse de la terre des hommes, vigilance ! Écoute le monde qui approche. La vague immense se lève, la vague de l'intelligence artificielle. Elle frappe déjà aux portes de ta demeure. N'aie pas peur d'elle. Accueille-la avec sagesse. Apprends à la comprendre. Apprends à la maîtriser pour ne pas te laisser emporter. Garde la main sur la barre. Garde les yeux ouverts sur l'horizon. Car ce nouveau monde numérique fait désormais partie de ton chemin. Lui aussi deviendra un héritage à transmettre. Mais souviens-toi toujours, un arbre ne grandit droit que lorsque ses racines sont profondes. Jeunesse de la terre des hommes, ancrée profondément dans ta terre, accueille ton identité avec fierté et fais-la rayonner dans le monde. Restons unis, ancrant fermement notre identité. Transmettons-la à nos enfants et faisons-la vivre dans le monde d'aujourd'hui et de demain. Jeunesse de la terre des hommes, accueille ton identité avec fierté. Garde-la vivante dans ton cœur. Vaièi nui te tau tōìki. E hakaìte atu nei ia òtou tuù kaìè ia òtou, tuù èkaèka i ta òtou koìna i vaitukia mai no mātou i tēnei ahiahi. O òtou te taetae nui o te fenua ènata. O òtou te tau òò no tēnei ava, e no tēnei ava i mua nei. Chers enseignants, chers directeurs, chères directrices, chers enfants, merci. Merci pour tout ce que vous nous avez offert aujourd'hui. Chers enfants, nous allons tous d'abord nous applaudir. Pakipaki. Et nous allons aussi remercier toutes les personnes qui ont fait que cette soirée soit une réussite. Pakipaki tātou ia tātou. A kaìè tātou ia tātou, to tātou haamau katikati, naninani tātou ia tātou. Vaièi nui. Vaièi nui mataàma. E vivini tātou, no te mea ua tihe te ava, e kakea titiehu, e haavai mai atu ia mātou, te tumu mātou i kātahi ai, no te pupu atu i te tau vaitukia. Pedi. Oui. A mau te nipona te ao, kakea, retraite. Kakea. Madame l'inspectrice. E na òi pepena na te tau tuhuna e o kakea. Avant de clôturer, madame. Chut. Hai hāmani òioì, kakea tātou paotū. Vaièi nui te mataàma. Pedi. Au moment de vous exprimer notre gratitude, madame, ce sont les battements du pahu et le souffle de la terre des hommes, Fenua Ènata, qui résonnent dans nos cœurs. Votre passage au sein de notre circonscription restera gravé comme un moment d'exception, une ère de renaissance et de consolation. Nous tenons à vous rendre un vibrant hommage pour l'ensemble de votre œuvre, guidée par une vision claire et un engagement sans faille. L'impulsion culturelle et linguistique : vous avez été l'étincelle et le moteur du renouveau. En mettant tout en œuvre pour l'impulsion et le rayonnement de la langue marquisienne et de sa culture dans nos écoles, vous avez redonné à nos enfants la fierté de leurs racines. Grâce à vous, la culture n'est plus seulement un héritage du passé, mais un outil vivant d'émancipation et d'avenir. Des enseignants solides et compétents. Votre exigence bienveillante et votre sens de la transmission ont permis de bâtir un corps enseignant solide, hautement compétent, n'est-ce pas ? Profondément engagé. Si nos élèves des Marquises cheminent aujourd'hui sur la voie de la réussite, c'est parce que vous avez su armer pédagogiquement ceux qui les guident chaque jour. Des directeurs leaders, pilotes de leur école. Vous avez su déceler le potentiel de chacun et insuffler un véritable esprit de leadership chez les directeurs d'école. Vous ne nous avez pas seulement appris à gérer, vous nous avez appris à piloter avec vision, courage et autonomie pour le bien-être de notre communauté scolaire. Merci de nous avoir marqués en tout. Votre rigueur, votre humanité, votre amour pour ton fenua, te Fenua Ènata, et votre leadership inspirant laissent une empreinte indélébile dans nos vies professionnelles et personnelles. Vous avez tracé un sillage lumineux que nous nous efforcerons de poursuivre avec toute notre reconnaissance, notre respect et notre affection. Koùtau nui, te mata aʻa. On va terminer aussi par ce beau cadeau. C'est un dernier chant. Aha ka onuma. Mesdames et messieurs, voici les artistes de cette soirée. Merci aux élèves de Fatu Iva. École de Omoa et de Hanavave. Merci aux élèves de Tahuata. École de Hanatetena, de Vaitahu. Merci aux élèves de Hiva Oa, école de Puamau et le CSP. On va essayer de reculer. Nous remercions également les enseignants, les directrices et directeurs d'école, les personnels non enseignants de l'école, les parents d'élèves qui ont accompagné les enfants, les parents d'élèves qui ont donné de leur temps et de leur participation à la réussite de cette soirée, les parents d'élèves qui ont donné de leur temps et de leur participation à la réussite du umu kai. Au nom de l'ensemble des écoles du Sud, Tahuata, Fatu Iva, Hiva Oa, nous tenons à exprimer notre profonde gratitude à la commune de Hiva Oa. Un grand merci à vous, Madame le maire, ainsi qu'à l'ensemble de son conseil municipal, pour votre soutien indéfectible qui a grandement contribué à la réussite de cette fête. Vaièi nui, hakaùa. Merci encore d'être venus nombreux pour notre spectacle. Merci aux enseignants qui ont donné du temps. Et surtout, merci aux élèves.